Аллагь укӀар Кьуръайза гӀязза ва жалла, бисмиллахир рахманир рахим, «Ва ла такърабуз зина», укӀар. ХӀуша кецмадурудая, укӀар, зиналике. «Иннаху кана фахиша». Их зина лебуби секӀал, эршил, вайна секӀал саби. «Ва саа сабила». Вайна гьунира сабукӀар Аллагь гӀязза ва жалла. Динла уцбе, зина бирмамирдай хӀявкӀар Аллагь. Аллагь укӀар, зиналике кецмадурудая, укӀар. Зиналике гӀярахъу секӀалике кецмадурудая, укӀар. Телефонте бахъаб, дигали хӀеръила бахъаб. Лерилла ихти их секӀалике гӀярти секӀултазикан хӀуша гьарахъти кеукӀар Аллагь гӀязза ва жалла. Их зина букӀуй гунагьизекан гьарахъти кес нушани къайгъибарес гӀян саб, уцбе. ИшбархӀи гӀяхӀял гӀяйбула саб их. Нушала жагьти их гунагьизи бикила саб гӀяхӀял. ГӀялимта букӀар, рахӀимагьумуллагьу тагӀяла. Рахли, укӀар, хӀуни арц бедили зина барадли, укӀар, ишбархӀи, жагӀяла бари хӀела агьлула, хӀела рузиличал, хӀела нешичал, хӀела рурсиличал гӀягӀнигала биру, укӀар гӀялим. Зина букӀуй секӀал гӀегуди саб, укӀар. Ца бари Аллагьла Расулчу, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, укебикили лебли асхӀябтачал, ца асхӀяба вакӀиб, букӀар, эй Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, хӀуни нам зина барахъес ихтияр бихай, букӀар. Изну бихав, иб букӀар, Аллагьла Расулизе, зина бенирахъес, иб букӀар. Мякьла лебти асхӀябти уркӀбухъун, укӀар. УкӀар, се укӀуяр иш? Сени сай иш гъай укӀуйла? Кавухъес аълан, ихцадара уркӀбухъун, укӀар, асхӀябти. Аллагьла Расул се бариба, динла уцбе? Жив ахъемни ва шишай. Багни карбай букӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, эй дила узи, иб букӀар. ХӀед дигахъеду хӀела нешчал зина барили, ибкӀар. ХӀейгахъисра, ибкӀар. Эй дила узи, или хьарбаибкӀар Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, хӀела рузиличал зина барили дигахъеду хӀед, ибкӀар. ХӀейгахъисра, ибкӀар. Эй дила узи, хӀела рурсиличал зина барили дигахъеду хӀед, или хьарбаибкӀар. ХӀейгахъисра, ибкӀар. ХӀед хӀейгахъивадли их хӀела агьлула дегьналичал зина барили, хӀед гьамиркую царалтала рузбачал зина барили дигахъули? Их замана пикриухъун, укӀар, их адам. Ихила гӀелакан, укӀар, ихини буруй сай. Нам гьай эршивилзуй, гьай хӀейгуй гунагь агу, букӀар, их зинали кемахьал. Ихватан се саб, динла узбе, нушани аргъес гӀягӀнил, гӀибрат асес гӀягӀнил, пример асес гӀягӀнил. Гунагь бируй адам кииби замана ишбари, зинабези гӀела икили бахъаб, дигали наркотикунези икили бахъаб, гӀяхӀ адам убяхӀ хӀеварили, гӀяхӀ адам халкьис хабар хӀеварили, видеобезек гӀяйхӀейрули, кавкили. Аллагьла Расул се укӀара, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, «Ад-дину насихӀа» сабукӀар. Дин насихӀят сабукӀар. Дин насихӀят сабукӀар. НасихӀятичал бура, укӀар, хӀуни. Жагали, кӀантӀили, аргъеслан, ахӀен гӀяхӀ гунагьизека гьарахъикеслан. Ишбари се бурули, динла узбе, гьинибал лер гунагь бариби замана, дигали группабиза бахъаб, дигали видеоби дахъаб, халкьис хабар ирули сай. Сунела ай эришиубил дешни суицид букӀар урус мезли. Сунезека сай гӀевили ебкӀеслан ихцади их секӀазе иркусай ишбари адам. Нуша пикридухъахӀели, нушаб гьамиркули кина, нушани барили уйкебиркуй сабили, валлагьи, уйкебиркуяна. МуртӀара левил Аллагь, муртӀара уй Аллагь. МуртӀара кебиу Аллагь, муртӀара кебиу Аллагьни. Нуша муртӀара кедуйтар Аллагьни, динла узбе. Их гунайзака нушаб гьарахъдикес гӀягӀнибиркуй саби. Нушаки кеббурар их гунайзака гьарахъдикес. Их гунайки гӀяруй секӀайзекан гьарахъдикес кеббурар. Ишбари гьамиркули кина яр телепуйзакан се буруя? Ца къурдашан гъайикӀуйра или? Валлагьи, асухӀебурар. Ят хьунул адамичал гъайикӀес асухӀебурар. Нушаб гьамиркули кина ишбари, ула нуша зямдизубти дачунти лехӀбечал. Нушала хьунначал бахъаб, диг нушала рузбачал бахъаб, нушала агьлу-дегьначал хӀебируили, нушани барили. Валлагьи, хъулал хъа саби. UFC-ла чемпионвад лерабиру. UFC-ла чемпионвад лерабиру. Аллагь леви сай, динла узбе. Нушаб гьамиркули кина, нуша цӀакьтера саджаили, нушала зе цӀакь лебили хӀена. Ла хӀявла ва ла кьуввата илля биллагь. ЦӀакь агара ца Аллагьла хӀенил. Аллагьни нуша ирадарес хӀедурехӀев? Пикри, гӀякьлу барсбарес хӀеврару Аллагьни? Нуша вайна эрши секӀал жагабизахъес хӀеврару? Валлагьи, урар. Аллагьис дигали вари, арбукили гӀела хьуне ма ила луга зина барахъес. Валлагьи, луга. Аллагьла агарав цӀакь? ХӀябра хъула цӀакь леб Аллагьла, динла узбе. Ихванда, динла узбе, нуша Аллагьичу жалдукӀес дурутаэнда. Аллагьни гьарахъти кеиби секӀайзека нушаб гьарахъти кис гӀягӀнибиркуй саби. Аллагьни мамирида иб секӀайзека хӀебарес гӀягӀнибиркуй саб, динла узбе. Нуша лерила хатӀа карцажа, динла узбе. Аллагьла Расул бурила, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, «Куллу бани Адама хатӀа», укӀар. Гьар адамла дерхӀе хатӀа карсай, укӀар. Гьай, кавикибли ургар зинал гунагьла гӀянки, пашманиэс гӀягӀнибиркуй саби, Аллагьики чарухъес гӀягӀни саби. «ГӀуд илаллагь, валав азнабта альфа марра», укӀар. Аллагьичи чарухъери хӀу, азирна барад лер гунагь, укӀар. Ишбар гьамиркули хина, динла уцбе, нушани гунагьуна дирули хина. Гьай, гӀела чарубни агара, Аллагь кевгьавхъар или. Аллагьла унзурби гьаргта саб, динла уцбе. Зубре мусне дицӀали гунагьуни дарахӀлара нушани някъба дуцили, эй дила Аллагь, биса гурдухъахъа, халисан, мухлисан, амъули, Аллагьике дяхӀкедизули, Аллагьизи балгабарахӀли, эй дила Аллагь, кейрхе дизека, Аллагь, или балгабарахӀли, Аллагь къуна дикӀуси, динла узбе, нушазека кейрхес, нуша приниматарес. Дайша, динла узбе, нушани их гунагьике гунагь бирули левале, их гунагьизека чардурехӀ, их гунагьизекан тавба дурехӀ, Аллагьике чардулхъехӀ.